Tzolalil ayoch t'a yoclemal t'a b'ajay smac chi' sb'ey eb' anima, aton t'a jun schecnab'il oye' sb'isul, syala' to ma sanil eb' anima ay t'a yol chon̈ab' Slumal Te' tic, to man̈xalaj mach smoj yec'i, ma ec' och pax t'a yib'an̈ q'uen cuchum anima, to ma stzac yal-laj yec' q'uen, yuj jun ilya ix javi t'a yol co chon̈ab' Slumal Te' tic, yuj chi' a vin̈ yajal tic syal vin̈ to man̈xalaj mach syal sb'eyec' jantac a las 4 yic yem c'ualil, masanto a las 4 yic q'uin̈ib'alil, syamel yich t'a c'ual domingo 22 de marzo yic q'uen ab'il ayoch tic, slajvicoch t'a junxo domingo 29 de marzo. Tato ol te och yip jun ilya tic, an̈ejtona' ol yic'xi sb'a juntzan̈ schecnab'ilal sb'o vin̈ yajal tic. Yuj chi' yovalil tze maclej eyab' yab'ixal t'a slan̈an yuji t'a yol nivan chon̈ab' Slumal Te', mato t'a yol co chon̈ab' tic. Canan̈ec t'a e pat, tzeyac'anoch t'a yoclemal juntzan̈ stzolalil yic max pac'chan̈ jun c'ac' yab'il tic t'ayex. Ab'ix syac' Smacb'enal Ti' Chuj, yic Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.